थारा कारण लोग हुन सुना सुना के जा रिया है कि जेब में पैसा नहीं हो तो गाड़ी लेके क्यों चल रिया है। मैं तो है ना, घर वाला हुन का कारण परेशान है यार। जब पूरो सामान खत्म हो जाए तभी बोलेगा कि आज सामान खत्म हो गयो, लेके आओ। अब जाऊं मंडी, लेके आऊं। क्यों नहीं यार, इना छोटा के भी लेके जाऊं। हाँ? एके मंडी में झोलो पकड़ा दूंगा, यो मंडी में सब्जी लेतो रहेगो और सामान ले लेगो, जब तक मैं म्हारो पौवो ले आऊंगा। ए रोशन, कहाँ है रे? ले जल्दी आजा, अपन बाजार चलां। अरे यार भैया, कई है यार, सुख चैन से हग तो लेन दिया करो। कई दिन भर हगतो रहे है। ले चल गाड़ी बैठ, मंडी से आए अपन। तो ये पानी तो आ रियो। अरे पानी आन दे यार, सामान भी लानो हैगो। चलो चलो। तो घर वाला हुन परेशान करे, एक तू हैगो। क्यों रे, तू दिन भर खाए, फिर जा कहाँ रियो इतनो सारो? दिन भर हगतो ही फिरे बगर। अरे कई मालूम भैया यार, कहाँ जा रियो। जभी बोलूं इतनो जल्दी सामान कहाँ से खत्म हो रियो हैगो? यार, कल ही तो मैंने 200 रुपया को पेट्रोल डलवायो थो, ये गाड़ी क्यों बंद हो गई यार? क्यों रे, कल मैंने इमे 200 रुपया को पेट्रोल डलवायो थो और फिर बाद में मैं खेत चलो गयो थो दवाई डालने, तो कई तू गाड़ी ले गयो थो इने बीच में? मैं नहीं ले गयो भैया। अरे तू नहीं ले गयो तो कौन ले गयो फिर? मैं तो खेत पे दवाई डाल रियो थो नी। पहले तो तू गाड़ी से उतर, फिर बता तू गाड़ी लेके कहाँ गयो थो? अब तू सही सही बता दे, म्हारे या तो मालूम है कि गाड़ी तो तू ही लेके गयो थो, कहाँ ले गयो थो गाड़ी के? भैया, लेके तो मैं गयो थो, मैं और म्हारा दोस्त तो घूमने चल गया था, और म्हारे नहीं पता गाड़ी में कितनो पेट्रोल थो, हम तो बहुत लंबा हिट गया था घूमबा सरू। पेट्रोल तो फ्री में आ रही है, है नी? जब ये अपन आवारागर्दी कर रही है, ले धका अब गाड़ी के। कोई सी गाड़ी आए तो देख के रख जे। हाँ भैया। भैया, गाड़ी आ रही, गाड़ी आ रही। रोक, रोक। यार भैया, हमारी गाड़ी में पेट्रोल खत्म हो गयो है यार, तुम्हारी गाड़ी में से थोड़ोक पेट्रोल दे दो यार। अरे हट, पेट्रोल कितना महंगा है, ऐसे बांटने के लिए पेट्रोल डलवाया क्या मैंने? जेब में पैसा नहीं है तो गाड़ी क्यों चलाओ हो? थारा कारण लोग हुन सुना सुना के जा रिया है कि जेब में पैसा नहीं हो तो गाड़ी लेके क्यों चल रिया है? धका अब गाड़ी के। अरे भैया, यहाँ कहीं आसपास पेट्रोल पंप है कहीं? यार, हमारी गाड़ी में पेट्रोल खत्म हो गया था यार। भैया हुन, पेट्रोल पंप तो हैगो, पर इनंग की बगल 10 किलोमीटर पड़ेगो और इनंग 20 किलोमीटर पड़ेगो। अब तमे किनंग जानो, सोच लो। अरे, कित्तो मारूं थारे मैं। थारा कारण लोग हुन कित्ता सुना सुना के जाए। अब इनंग 20 किलोमीटर है और इनंग 10 किलोमीटर हैगो। मैं तो गाड़ी का साथ यहीं खड़ो है, अब तू ही ला पेट्रोल, जा अब तू ही। जब हो जब भैया म्हारे पे चिल्लाता रहे, असो नहीं कि खुद म्हारे साथ चलता। 10 किलोमीटर इनंग बताओ ना, 20 किलोमीटर इनंग बताओ, अब किनंग जाऊं मैं? अरे बोतल, कई नहीं तो यही काम आएगी पेट्रोल भरवा में, उठा लूं। अरे यार, चलते चलते बाथरूम आ गई, अभी इनंग किनंग जाऊं, जगह भी नहीं है इनंग क्याड़ी। हाँ। कुछ तो गड़बड़ है। यार, आधी घंटा हो गई, कहाँ रह गयो यो? अब 10 किलोमीटर भी तो है यार पेट्रोल पंप। अच्छा। होगो, होगो लेट। मैं भी फालतू ए पे चिल्लातो रहूं। अरे भी इतनो नहीं चिल्लानो चाहिए यार। आएगो तो आराम से ही बात करूंगा मैं। बहुत चिल्लाऊं बेचारा पे मैं। कितनी डांट खाए। आ गयो। लो भैया पेट्रोल। अरे वाह यार, तू तो पेट्रोल ले आयो। कई चलो गयो थो 10 किलोमीटर दूर तक? हाँ। अरे म्हारे काय के लिए दे रियो या बाटल? तू ही डाल दे। अरे भैया, तम ही डाल दो यार। अरे डाल, मैं चाबी ढक्कन खोलूं ओको। अरे तम डालो, मैं खोल लूं ढक्कन। एक काम कर, या बाटल बैग में रख ले, अगली बार जरूरत पड़ेगी तो काम आ जाएगी या। ले रख। अरे भैया फेंक दो यार, एके कई करोगा, चलो तम तो। क्यों रे, कहाँ से लायो पेट्रोल तू? गाड़ी चालू ही नहीं हो रही है। बोले नी। भैया, मैं तो पेट्रोल पंप से ही लेके आयो, म्हारे कई पतो काय सरू गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही। क्यों रे, तू पेट्रोल पंप भी चलो गयो और आ भी गयो, मात्र आधी घंटे ही लग्या थारे। सही बता, कहाँ से लायो पेट्रोल? भैया, मारोगा तो नहीं? मैं है नी, बाथरूम के बाटल के अंदर भर के ले आयो थो। थारी की तो रे, म्हारा हाथ तो गंदा करवाया ही करवाया, म्हारी गाड़ी भी गंदी करवा दी तूने तो।